Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sedang di rumah Baginda, Opung Baginda Sinomba. Opung Baginda Sinomba umurnya 92 tahun. 92 tahun. Alhamdulillah, beliau masih sehat. Dia sedang menunjukkan tarombo sama kita, dan kemudian ini ada ini, ungut-ungut Baginda Ulu Manis. Beliau menjelaskan bahwa memang tinggal beliaulah yang masih hidup sebagai saksi sejarah. Beliau menerangkan bahwa Na tobat sian karajaon ninna, dia dapat tiruan na bayolo. Ni da Opung, lalu tu hita pinomparna, i ma goarna si Raja Lotung, anak ni Lotung, sia marina. Na sia marsada ina do ma indon, pitu ma i ibotona, dua ma i ibotona, i ma Sihombing Simamora. Paisada ma Toga Sinaga, paidua Situmorang Nabolon, paitolu Parkutala, paiopat Nainggolan, pailima Toga Tupang, paionom Toga Tonang. Toga Siregar ma siangkian, anak hasian ni da Inang. Siregar ma hita. Sampai ketemu kembali di video saya berikutnya. Jangan lupa ya guys, di-like, komen, share, dan di-subscribe. Horas. Shalom.